Əssəlamu əleykum, xosə duston, əzizə millət. Imşanqo Çılə şəve. Tolışon əbə-əcdodon ən əzizə şəvonədə qıləyni. Imşanqo idi qeyd karde əsos səbəb maşkinə ruji yolə çılə dəşeye. Yolə çılən iminə ruji həşi movardə ruje. Tolışo mifologiyadə həşi çı moədə bıə ruje maşkinə ruj, ımışon qeyd kardə İslami bənav. İslami bəpeştən ın id mandə, çünki əmə İslamımon ğəbul kardə, əncəx ıştə idon çı yodımon bekardəni, çünki çəmə ın idon bə İslami zid ni. Ən əzizə şəvonədə ımşanqo sufrədə simvolik mevə beyniye. Bı barədə qəpım jə. Çımı ımşanqo ın video bə şımə nəzər rosniye bəvədə ki, əmə bəpe jıqo idon dəvonəmon. Curbəcurə beməna, beməna idon ğəbul kardəmon, co milləti idi ğəbul kardəmon. Halbuki ıştən bəştə mənəti bəpe nez omə qətəmon co milləti idon. Iştə idi qeyd kardeynimon. Çünki bəştə hurmət kardə kəs ıştə idi həmə idonsə bənav bənoy. Əmmo çoko bəbe ki, Helloin qeyd bəkamon, День Валентина qeyd bəkamon, 8 Marti qeyd bəkamon, Çılə şəvi qeyd əkənimon. Bıkən hisobi. Bə çı səbəb əmə bəştə əcdodon bihurmətəti kardəmon? Imşanqo ıştə valideyni bə yod dardə ruje. Sufrədə çı tovıstoni ku mandə mevon beynin, символически zımıstoni beyniye. Zımıstoni sıxani məno, əjo çı ımrujnə ruji ku mandə, yəni ki, zımıston rujədə əy obıridən, əy bıridən. Əni şımə se dojnım pidəni, jıqo zındəm ki, bə şımənən xoş bome idi qeyd karde. Iştə kədə, ıştə əğılon tolış yol karden pidə, əgərsə tolışə idon qeyd kardeynimon. Şukur bə Xıdo, dı qılə əğılon perosniyə, tobə sə kədə yolkəm noəni. Çımı kədə yolkə çiç kardə? Az tolışim, çımı kədə çımı idon beynin. Konco bedəş bı, pidə Amerikədə, pidə Kitayədə bıjin. Tı bə Kitay şiyədə китаец beyniş, ya bə Amerikədə şiyədə американец beyniş. Əgər tı tolışiş əgərsə, har vırədə tolışiş. Tolışi id Çılə şəve. Zımıstonədə Çılə şəvi ide. Çılə şəvi bə maşkinə ruji Çılə dəştə, təkrarım karde pidəni. Xıdovəndi aləm bə şımə həmişə idə rujon ğısmət bıkə. Duşik-duşikə idon, duşik-duşikə məclison çəmə millətiku diyəro bıkə, inşallah. Sağ bıbən, səlomət bımandən. Zımıstoni bəbe bıbırım. Çünki bəmı уже xəbədorışon kardə ki, zımıstoni prokatədə peqətə. Prokatədə peqətəni, bıridə. Şımə çəşi bədə. Əsə pidəmon zımıstoni sıftə bıbırım. Çoko bınım əmə çəmə idədə, çəmə zımıstoni bıriyədə, bı barədə mi kərəm votə be ki, iyən təkrar kardəm. Zımıstoni bıridən, çandə ıştə arzu, niyyət qətən, çandə zımıstoni şodoydən. Ya çok omeyniye, ya nəs omeyniye. İnşallah çəmə zımıstoni nəs əvoni, çı bərkə zımıstoni bəno. Luj ğalinə zımıstoniyədə. Sə niyyət bəqətən. İnşallah duz bome. Duzən nıbo, əsos məsələ əve ki, əmə bəbe bıznəmon ın adət çı konco omə mandə. Jıqo noydəmon, dı qılə sipi, dı qılə şo beyniye. Şodoydəmon stuli səpe niyyət qəte bəpeştə. Niyyətiyən dılədə qətəş, yəni niyyət sədo beyni ni. Hiç kəs zıneyni, şər qıvvonən ıştə niyyəti zıneyni ni. Və inşallah, çok var inşallah, axşam. Cəmə qılə nəson. Bışni. Zımıstoniyən, inşallah, sə omedə. Sə bedə. Sə pidəme həmi bəni İronıjon bıbırım. Çünki bəmə ku jıqo şe nıbe, mı İronıjon ku vində. Ğəşənq yaraşığın ey bıridən. Ay, o, şkatə desə, sən basması bəkən. Bıri nızdı, mı bəy bıbaxşən. Jıqoşe. Vəs ben, ədə dəmicikə rəy kardə. Ho! Əmə həmə tolışi. Çı mahani barədə dı kəlmə bo şımə bıvotım. Mahani ım sornə xıte. Marağine ki, çan qılə tolışə xanəndon in, i vırədə ım mahanişon rastə kardə. Mahaniyədə marağine ki, bənə çəmə qədimə nənon handən, oxoədə çəmə nənonən mahani handeədə oxoədə e hərfi dıroz bəkən. Baba, mahani oxoədə e hərfiyən nıbu, ey dıroz bəkən. Fik bıdən əmə tolışon imo ne votdən. Əy bəpe e nıbu ya, çəmə zıvonədə, də çəmə tolışi hande bıni, bəpe bənəbi. Ancəx qədimiyədə çəmə nənon har mahani oxoədə e hərfi əlavə kardən, dırozən kardən, ne ki. Əve milli musiqi, çəmə milli musiqi İronədə vey barze. Zımıston şeşe ularf be. Nırıjım, sən soy çıkə. Aha. O, dekə. Dekə, indi ne çizim kardə. Şımə dılən jıqo şo bıbu, çoko çımı dıl şo be. Bə həmə ailon jıqo dılşoə şəvon arzu kardəm. Sağ bıbən. Hələlik. Maç kardəm həməni.